Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa ini sore baru pulang kamari? Ini kamu tahu sudah berapa? Jang kuat marah kamu ini. Kenapa kamu ini kalau tanggal tua kuat marah, kalau tanggal muda senyum terus? Biar tidak ada bikin senyum, basenyum-senyum sandiri. Kamu ini memang kuat marah, e. Bagini ini ti mama, Sahla. Kalau tanggal tua kuat marah, kalau tanggal muda senyum-senyum terus. Ti papa ini sabar, Sahla. Memang begitu ti mama.